Te, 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 te. Ni wa u no mono. Sira ma. Te huwa pato ta Tirowa. Tirowa si si to bisa mama. Wa to wa mre mesa ni ran. Be awi wani raban. Wa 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 da te wa wa wi wani ra undi. Wanorĩ wawi mo wasi atom. Hadu hata ini wastu di. Ni hota teza. Ba, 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 so. Hawa hawi ma. Romhuri amuna ni wa moto na pi uti ma prabada hamai. Ho amuni ma ya to wa ste uptabi rawa, wa pi pari badi. Ya uto. Si utõrĩ re. Ãne wa te te sawi. We ut. Te pa, te pa. Ĩ'ru zahi hã ĩsa'ra wa. Tahasi. Te ato marami. Tirowa iwa murore. Wa zana si wa. 4 a 3. 4 a 3. Makurare ma ta stop se wa wina hã. Wa te pai usu. Roso wanorĩ u. Ĩ'ra ma uso esse wa sutu ãne. Tãma rowe arina ãne. Awi hawenti. Tiro. Vitória, vitória! Resor to ramunu hatai da. Da wasne sop samini ti hai õ di ãne. Wa wara wẽ ne to se asire ni to te paro we arina ãne. Tremoto hã tsiwi wa utro para ni wa õ di su su sire siwa sip sere ãne. Tãma ĩmro hã ĩte motorista ni'wa te ni to ĩte hã, eu sou dona. Wa hã ni'wai u, ni'wai mro u roti na inha preta hã maiti. Wa hã ĩmro mas roti ze ni'wa te u inha preta hã maiti. Ĩte hã educação te ma höimana. Tirowa mas se. Tãma, Tirowa to te ma prapa ma ni'wai mro te ma prapa ĩrob tri õ wa we arab se pata. Ĩrob tri õ wa we ato i wa su du sa wa ta ĩmro sa da. Tãma. Tãma hã, tas ma yani tai õ di. Tãma, tas ma yani tai õ di, we ti an ti hai õ di rowẽ sa ene wẽ na wasi tomi an. Ho wa ho we. Tudo mentira! Yo, wa, ye, no, ha, he, ha, he, yo, wa, ye, no, ha, he, ha, he, ha, he, he, ha, he, ha, he, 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 wa, ha, wa, ha, yo, wa, ye, no, ha, he, ha, yo, wa, ye, ha, he, ha, he, ha, he, ha, Ê, pare, pare, tá, tá. Pare, tá. Ta. Mapura! Ê, pare, pare, tá, né?